Kuse küpüka. Müley che, mülelay. Akurkeymi, lamngen choyke, rakiduamkülefulafun rume. Dew ngoyüñentungey tüfachi perkan kuse, pilawyekefun em. Pütrü müna yamngekefun kamel, fill piam mew tukulpangekefun, welu aso ñamkülewetuy tüfachi kuse ñi küme üy em. Konpamu, yafütuñmapamu, pepikayan ngülliw, wangku püle. Are antü mew küpalürkeymu, musaytuñmumu, müna wüywünngey trekayawün. Kümelekafuymi, papay? Kümelekafun. Kiñeke mu müten ta konturumepakeenew weñangkün, fill antü rupakey namuntun che, welu moll trekamkeenew engün. Iñche ta fentren warangka tripantu ngenkülen tüfachi fütrake mawida mew. Ñall ñi ngenngen mew weñangkükenolu trukungekaken ka. Wesakünuyey ti pu che ka, we tremküleyelu engün kay tati fantepu ñochika foliluwküley weswesün. Wesa duamkilpe mi piwke. Iñche ta müna piwkentukueyu, ka dümefali kusheke che, yafüluwkülekange müten, iñche kimelafiñ engün tami ngenkülen ti fütrake mawida mew. Mañumfali mi pifiel, iñche ta rumel mañumkülean. Fentren anümka nien wall, itrofill anümka nien tukukawe mew. Nien kawella, külwi, awar, allfisa, uwa ñi maw nien, ka ina wallpañmaneenew fütrake peweñ. Feytachi fütrake lemuntu mew itrofill lawen müley. Tachi pichike anümka, iñchiñ ta ngütramkakeiñ fill antü, femngechi küme pürakeymün, che trüri engün. Kom feytachi karüke mongen tañi llidenenew engün tati. Chuchiken antü üñfiturumeñmangeli ñi karüke püñeñ kutranafun, alwe reke kom püle trekakatuyawtuafun.